اک نظم عرض کریساں جی کہ پرچول نظم دا سرناواں۔ اج نظراں اوہ ستھی لبھن، جیہڑا حق دی گل سمجھاوے، ہر سازش دا اوہلا لاہ کے حقداراں نوں حق اپڑاوے۔ تے اسے طرح اک ہور چھوٹی جیہی نظم کہ پانی وچ مدھانی پا کے باہواں روز تھکائی جاوے، اوہنوں آکھو ریڑکا بن کے نت دی کھیڈ مکائی جاوے۔ تے دو تن شعر غزل دے کہ بیلیاں دی مخلصانہ غم گساری یاد ہے، بیلیاں دی مخلصانہ غم گساری یاد ہے، ویریاں دی ظالمانہ سنگ باری یاد ہے۔ تے سازشاں دے روڑ چُن کے اوہدے میرے درمیاں، سازشاں دے روڑ چُن کے اوہدے میرے درمیاں، دشمناں نے نفرتاں دی کندھ اساری یاد ہے۔ تے اوہنوں کہیں توفیق دتی، ایہہ کہانی یاد نہیں، ڈُبدی بیڑی پار کس نے ہا اتاری یاد ہے۔ تے ہاں تے ناں دے ادھ وچالے مُک گئی ایہہ کھیڈ وی، ہاں تے ناں دے ادھ وچالے مُک گئی ایہہ کھیڈ وی، ادھ کھڑدے پیار دی روداد ساری یاد ہے۔ تے میں تے اپنا کالجا وی چیر کے ہا رکھ دتا، میں تے اپنا کالجا وی چیر کے ہا رکھ دتا، توں تے رکھی مڑ وی ساتھوں پردہ داری یاد